Би тар Амудюйха урэду балдычам. Би Читинский область, Каларский районду бидечэм. Тар минни тэгэлби Мальчакита пел. Тар би Мальчакитова бихим, таду хэгдылдэлэви бичэм. Тар хэгдылдэлэви биксэ, тар энэкэнми минни улгучарба улгучэныӈкин, хэгэрбэ хэгэӈкин, тар тыкэ бидечэвун. Тар тадуккал хэгдыликсэ, школала уруксу, нюкучукур куӈакарду, интернатту, эвэдыт хэгэнэ, эвэдыт улгучэнэ, улгучэныӈким, нимӈакарба элба, улокту, тэдедэ бирэкин улгучэныӈким. Таду тыкэ хэгдылчэм тар. Тунӈа класспа этэчэм. Таду этэксэ тар эртыкэки орорду хавалилчам. Оленеводтам 19-дэлэви. Тадуккал тар горово, отто тар 20 анӈанива таду оленеводтачам. Тали тар комсомольская бригада. Эӈкитын кэнэ син мундукан, эӈкитын хаӈура. Илэ хавалнадинни, си комсомол бихинни-дэ, илэ уӈтэлэ хурумучинни. Бригадирданатта орорду, умукэнэ стадава дявучачам. Тыхинча адывал орочива. Тадуккал тар иду тар орорди кандидат, тадук кандидат партии обкачатэ. Тар кандидат партии окса кэнэ, орорби, эӈнэкэрбэм тавар амикан депчэн, 300 орон эчэн иста, тадувал тар экун кэнэ колхозыл судту бучэтын минэвэ судтадавар. Тар бурэктын би кандидат бичэм бол. Экун тулакна член одави эмэм. Тар подсудимый бихим бол. Тадуккал тар тала эмэксэ, райисполкомла эмэксэ. Си недостаточно бихинни кэтэкун, подсудимая, гуннэ. Экун кэнэ оставляем ещё на год кандидатыт бидэ эмэн мудигаскун. Би бими кэнэ тар заявлениеви. Секретарьнун хунатнун умукэнду уренчэвун, татчавун. Тара тар хунатпа гуним: аннулировать гаттавар минни заявлениевэм, этэм кандидат бирэ, гуним. Тар нэкэденэл тар бакарап, тара тар аннулировать, тар кандидатскайва. Тар кандидат бидини, партия кандидат бидини эчэм каила хурурэ. Таду умукэнду оронду каиду тали динкитэ. Тадук тара хавална, хавална тар, тадук орордук этэм, экспедицияду карчичива. 40 тыхинчава тали тамакал гуннэл эчэтын кэнэ. Постановление судтачатын. Тар 40 тыхинчава он тамадяӈам, гуннэ. Минду хавая букэллу карчичия, гуннэ. Тар экспедициялдула урум. Экспедициял тали репировщики экур кэнэ эмэчэтын. Тар экун кэнэ манапчалакин. Куин манапчалакин. Тар эмэксэкил. Тар нэкэденэ тар отто тыкэ хавална тамам. Тар карчия эӈнэрэ тыкэ элэ тар котадум дявадячатын, дяваӈкитын, тар би отто уллиӈнэм, эӈнэм тыкэ настарано девгэдуви, тэткэдуви карчия бакаӈким. Тар хавалнави карчиӈи эӈким экундуви кэнэ гара покатын. Тар тыкэ нэкэденэ, тар отто горово тыкэ хавалим. Ото тара, тадуккал тавар эр олох эксакана, экун продавец, продавецталэм тар нан. Орордук олох аркастакса. Тар эла тар таду продавецтадяна тар сельпо, тали сельпо бичэ. 68 анӈаниду Магадандула илан экункана эмэрэн, гуннэ. Илан эмэрэн, гуннэ. Эла тала таттави эр Магадантыкаки дэгилдэви. Читали дэгдэнэ, дэгнэ Алдандула дэгнэмэм, тавар Алдандула дэгнэмурэкин экункана, гуннэ, погода ачин да ачин тар. Умукон бегава таду тэгэтчим. Умукон бегава тэгэтчиксэ тар экунду, Алданду гостиницаду вообще прописалар. Кэлэ таду бал бидянэ тар билетпи би дявавканим. Экункана бими эмэнмукэн гуним: дюр хутэчи би. Тар нэкэксэ Алданду тавар курчаван эксакана Хатыстыртун ан оленеводом хавалдави эмэм. Тар оленеводтам Хатыстырду 75 анӈанидала. Тадуккал тар ӈала ачин окса тар тада обеспечить, гуннэ, экундикана. Эдан конторский хирург гунэн: «Писать умеешь?» — «Умею». — «Читать умеешь?» — «Умею». Тара гунэн: рабочая группа, третья группа. Тар обеспечивает тавал минэвэ. Кассир-пушник, пушниктам, пенсияла урутулови пушниктавали. Тадук эр тар минни-то хутэлби тавар тадук хэгдыллэ, хэгдыликсэкэл тавар. 12 внукичим. Тадук 32 внучкачим. Эткэндылэ эр, ото тар 93 анӈанидук тавар эргэчирду ӈэнэктэлнэм. Ото гундэ 60-го года. Минэвэ экундулакана накачат. Дукудавар. Дукудавар. Тар самый первый поездкам бичэн Ленинград. Ленинградла хуруксэ тар. Как сохранить обычаи малочисленных народов, культуру, гуннэ. Тара эричэтын, хурувчэтын. Тала хуруксэ тадува. Таду гуннэ: «А мы ожидали, что внучка или дочка придёт Анастасии Петровны Мальчакитовой», гуннэ. Вот собственной персоной. Тар минни энекэнми бими хэгэвки бичэ нонон. Нимӈакарва улгучэнывки бичэ. Тара тар Альберта Лорда тар дукувки бичэ. Тара тар гунэн: собственной персоной она пришла, продолжение, гуннэ. Тара тар таду бал тар неделява ӈэнэктэрэп, ӈэнэктэрэп. Таду тар эр нимӈаканми, ага, тадук так. Садовникова Зоя Степановна. Би тар ото тар дилякса тар, Авелова окса тар, тар да 60-го года тар минэвэ тар фольклорнайла гачатын. Отот икэкэлвэ курчаван ӈэнэм. Москваялтули, Ленинградла дюракан ӈэнэктэм. Москвала адырада, Ленинградту адырада бим. Санкт-Петербург, тавар эргэд эдур бакалдыр бакурчаван кырим. Хагадина тавар тэмга акиндиви, тадук акиндиви. Тар минни тавар бидем тикэ, тар во время войны ото со ургэ бидэ бичэн, тар нюкучукун эмэнмучэвун, аминмавун армиятки гачатын, тар гаксакил нуӈартын. Энинми доярка бичэн, би тали дян мукучи эмэнмучэм. Таду тар эниндуви кэлэ аптучарду муе мулиӈнам огусту угикса. Элэ илан километрачи амуттук муе гэннэӈнэм. Элэ тар бочкави дялапталан мулидяраким, огусим экун микана тыгэ нодапки, амаски диӈилэн дегинипки хотондула. Тар бочкави дялапкиксакал нуӈанман асаӈнам. Асаксат боконоӈнам. Хотон уркэдун эмэксэ таду илгимаката. Кэлэ угикса би нуӈанман которокантыки учиженакал, та амуттыкак диӈилэпчэ дженикнам огусит. Кэ тавар адырада ӈэнэдеӈэвэр эрси эннэ кана гукуннер. Тариӈи эмэпки ирэкэнэ. Тадуккал тар ӈэнэктэдэлэвун бочкам доӈотопки мун. Тар тунӈа няма экун макана умипканда аптушанма тар кэтэ му нада. Долбони нэӈи тар би школа мартукиттан эниндуви бэлэсиӈким тикэ амут. Тадук нэлки оракин тавар экукурва кана, огородъя, картошкая эя тэгэвдэвэр кэлэви. Тали колхозту тар эмэнмучэн экун дыгиннюн дыгиннюн этыркэн. Тадук курча аси, асал, куӈакар. Тадук нидэ муринду кэ угра тар бимэ. Муринду сакалатар все поля перепахивала. Экун макана тар все эти боронила муринду кана тиктэ. Тадук картошка, тадук дальше огород питар весной, осенью. Весной садим, осенью кэлэ тавуӈнарап. Тар, таргачир ургэл, ургэл бидэлду бичэм. Ол иһин тар би нюкучуптыдукки хаваду хавалӈи. Эр, экун микана атыкунда бидэлэн сирэмнэ. Экун дукана салайааччы үлэҕэ үлэлээммин бу баччааҥҥа диэри сылдьабын. Тари татта тавар минни историям этэптэн бу. Ол эр Магадандула энэ би иста кэ эткэн эр боконын. Эр эмэм элэвэл. Сата саатар Томторло. До Магадана не доехала, но зато север холода эмэксэ Томторду тэгэтчэм.